Anu apa, Bun? Ma' numpa' beton? Arè beton, bânnè sapè, bânnè embi', bânnè jhârân. Arè buru mellè, mellè di marè beton, bânnè. Iyâ, numpa' jhârân, Rai. Numpa' jhârân marè sunat, Bun. Iyâ, Kè. Dâmma, Pak Nai? Yâ, bânnè dinna' ro'-noro', ra. Ongghu, ko', Dek. Oh, yâ, ongghu, yâ, Lè', mellè. Ko' ta' nyambi pèssè, dâ'remma? Madonna, mon ta' nyambi pèssè. Waduh, keburu, ko' buru jhârân. Ta' nyambi pèssè. Oh, ghâmpang, la. Mara, engko' majârâna. Bo, nama juru. Iyâ, ayo. Ongghun. Iyâ. Ta' nyambi pèssè, Lè', ko', iyâ. Mbak, langsung bellâ', Mbak. Belli apa, Mbak? Apa, Nasan? Ayo, mau mellè, Din. Nak Iyâ, ora mellè è dimma, rèya. Iyâ, dua rapaan noro', yâ. Iyâ, ongghun. Nah, kita coba lalu beli apa, Pak, nah? La, seblak ko' messen. Iyâ, ko'. Pessen-pessen lagi. Bun, ma' ta' messen kèya? Aku kenyang, kok. Iyâ. Aku nraktir engko', Bun, yâ. Iyâ, iyâ, karena iyâ, ko' iyâ, kanca, iyâ, kan? Aduh, yâ la, dâteng, yâ, Lè'. Oh, iyâ, iyâ, sip, lah. Yâ. Sip. Nah. Oh, bisa, yâ. Ih, engko' entara ka jeddhing ghâllu, terro akemmè. Wah, apa dia lah, kudu kancana, kudu kancana. Cukup nyaman. Patadâ' lu, panyaman dikit, mana ngko' dena hari, panyaman lu, patadâ'. Buru ban dikit deh. Iyâ, enjâ', ih, ta' mungkin. Ko' kan kakan, yâ? Iyâ, kakan. Sini aja dulu. Yâ, tè-ngatè, Lè'. Kakan ko', yâ. Enjâ', nah, yâ, kakan, ko'. Sè la tao orèng tadâ' pèssè, soro mellè seblak. Molèa ko', dina'. Emasan, bro. Cerita kenemuan asep. Blak ko' rèya. Aduh. Wah, Rama Jero ko' nutupan? Kon la nutupan, Dek. Jalo. Ko' rèya ta' bisa majâr, Dek, pèssèna, Dek. Bâremma? Boh, bâlâ mon tadâ' pèssè pamellè. Iyâ, ko' èbâjârâna Asan, Dek, ta' ko' kira. Ca'na èbâjârâna rèya. Nala ka bocor ca'na rowa entara ka jeddhing. Dâ'remma ko' pas nèko? Gue tak tahu apa ya. Bi' pèssè. Majâr songko' bi' sarong lah, yâ. Yâ, Cok. Jadi aku majâr sarong lah, yâ, tadâ' bolè bi' songko' lah. Jadi aku kan. Bun, bâreng mara, iyâ, tadâ' pèssèna. Sarongnga blok-blok mara, iyâ, iyâ, èkajhuwâl bâreng mara, yâ, sarong.